الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi بإذن الله تعالى, mi ara s-nesla, nesmeslay-d ɣef lmawaḍiɛ الاجتماعية neɣ les sujets yeqqnen ɣer tmeddurt-nneɣ بصفة عامة. Ssebt nxeddem tuffaḥa f السيرة النبوية, lḥedd f تفسير القرآن. Ass-agi d kra n lmewḍuɛ yeɛnan مسائل اجتماعية, teqqen mliḥ ɣer tudert n bnadem akked leḥkam-ines di ddin. Ddurt iɛeddan, ma tecfam, nmeslay-d ɣef rriba, nenna-d ṣṣuwar i yesɛa rriba-yagi, neɣ amek ṣṣuwar-ines, amek i t-id-iban Lqur'an Lkarim, amek lmaraḥil i s-t-iḥerrem daɣen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef sebɛa n ccuruṭ, ma yella tɣab yiwet deg-sent, di lbuyuɛ-agi, ad yili dinna d rriba. Ad d-nesmekti kan akka fi ɛuǧala belli ddurt iɛeddan, nmeslay-d ɣef rriba, nenna-d belli yella adrim muqabil adrim. Nenna-d ma yella muqabil السلع والخدمات, yesɛa daɣen yiwen n ccerṭ, mačči kan akka-agi, ur yelli ara d rriba. Fkiɣ-d l'exemple, nniɣ-d amdan ara iruḥen ad yerḍel, en quelque sorte, areṭṭal i semman-nni, ar la banque. Ad iruḥ ad yerḍel ar la banque. Axaṭer lmefhum n ureṭṭal di ddin, mačči akka i t-nettwali ɣer la banque i 2022 neɣ 2023. Areṭṭal, mi ara d-iniɣ areṭṭal, donc i k-id-fkeɣ, i yi-d-terruḍ. Walakin tura semman-as ttiǧara, semman-as lquruḍ. Akk semman-as lquruḍ i la banque. Akken ak-d-fkeɣ lqirḍ lbanki, mačči lqirḍ, akken ak-d-zzenzeɣ axxam, neɣ ak-d-zzenzeɣ takeṛṛust, neɣ ak-d-zzenzeɣ l'électroménager, bi muqabil ad awiɣ deg-k lfayda, tin qqaren-as daɣen di ddin larbaḥ. Nemsefham ɣef la différence yellan gar larbaḥ akked lfayda di taɛrabt, même di trumit, nenna-d belli larbaḥ d idrimen ara d-iruḥen s lxedma, yexdem, iḥella-ten-id bnadem, sawaء d ttjara, sawaء d axeddam si ṣṣbeḥ ar tameddit ar medden, neɣ ixeddem ar ddula, neɣ ixeddem ar yiman-is, neɣ d amigun ixeddem fi iṭar lḥalal, ha, bien sûr. Dinna nenna-d d larbaḥ, ayen ad d-isekcem irbeḥ-it-id. Ma d lfayda, d idrimen ara d-yasen mebla leɛtab, mebla ma iɛetteb bnadem, mebla ma iḥerrek. Fkiɣ-d l'exemple, nniɣ-d am umdan ara yesɛun deg uxxam 10 imelyaren, yeqqim deg uxxam ur ixeddem ur iqeddem, ireṭṭel iṣurdiyen s les intérêts, s lfayda. Ad k-id-fkeɣ iṣurdiyen, kečč ad k-id-fkeɣ, yeɛfu Rebbi ccix, kečč ad k-id-fkeɣ 10 melyun, win ad s-fkeɣ 20 melyun, ad rǧuɣ seg-wen i d-rmac, ad wen-d-ssekruɣ iṣurdiyen. Tella d libiru i d-yessekru idrimen. Wagina yekcem deg yiwet n ṣṣura waḍiḥa, kul lwuḍuḥ d rriba. Ma d agina ad ruḥeɣ ɣer la banque, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ quelque chose, ad d-aɣeɣ axxam. Xaṭer tagi d ayen yeɛnan mazal lquruḍ cexṣiya, neɣ wayeḍ umi semman tura, semman-as lquruḍ listihlakiyya. Listihlakiyya-agi d axxam, d takeṛṛust, d limmad, ma d iṣurdiyen ara k-d-reḍleɣ ad txedmeḍ s-yisen, dinna c'est autre chose. Ayen yeɛnan les commerçants, ayen yeɛnan les hommes d'affaires, neɣ ccarikat, neɣ win d lmewḍuɛ nniḍen, ddurt i teddun ad s-nxesses lmewḍuɛ i wigad-agi. Mais ayen yeɛnan ccɛeb lbasit, ɛammat nnas, yiwen yettaxed 30 melyun neɣ ṛebɛa melyun, yezmer ad yaɣ axxam. Ur yezmir ara même pas ad yekru. Lekra ur yezmir ara ad yekru. Lekra ur yezmir ad yekru. Ha? Alors là, ma yella waḥed-s i ixeddem, par exemple, ha? Lmuqli, nehder ɣef liḥala n la société-nneɣ amek i tettili. Wagi, qrara yettusemma ɛla lmustawa n tmurt-nneɣ kan. Walakin ɛla lmustawa ddewli, même di tmura nniḍen, yella uproblème-agi. Yella. Donc, même lfatwa tesɛa imawlan-is. Nekkni tineggura-agi ur d-iseḥḥar ad nseḥlil abeɛda deg le sujet, sbin wagi ṭṭuqten. Di lqahwa fettun, di leswaq fettun. Rekbeɣ deg furgu, seg-lina, sliɣ-asen fettun ɣef ccɣel-agi, d n'importe lequel, ur yessin ara ula d faraid ṣṣalat, ihedder ɣef leḥlal d lḥram, di rriba neɣ deg lmawaḍiɛ anda lɛulama imeqqranen, mazal ad k-yini Allahu aɛlam. Ad s-tpoziḍ la question yecban tagi, ad k-yini Allahu aɛlam. Axaṭer lɛalem, mi ara d-iniɣ ahl lɛilm, uqbel ad ak-id-yefk lfetwa yecban tagi, imuqel ar l'économie, imuqel ar la valeur iṣurdiyen, imuqel ar liḥala n lxedma, la situation n tmurt, yesɛa lɛawamil nniḍen i yesɛa ara d-yagem lfetwa-nni-ines. Xaṭer lfetwa di ddin-nneɣ tettbeddil deg umkan ar wayeḍ, tettbeddil deg zzman ar wayeḍ. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi: "Fas'alu ahla ddikri in kuntum la ta'lamun." Ma yella ḥeṣleɣ di temsalt, llan imusnawen. Mačči n'importe qui, même di leǧwameɛ a yatmaten, même di leǧwameɛ, di lecyux, neɣ i yelliɣ ana awwaluhum, mačči n'importe yezmer ad imaîtriser sujet-agi, llan lɛulama imeqqranen, yeɣra fell-as 30 sna neɣ 20 sna, netta ixeddem les recherches fell-as, yeqqen ar l'économie, yeqqen ar les banques, yeɣra la finance, yeɣra aṭas deg-s. Maɛlic, wigad-agi ixewwel-iten Ṛebbi sebḥanu, txewwel-iten daɣen lǧihat lɛulya i wakken ad ftun fi masail mitl hadihi. Nekni asɣar-nneɣ ɛamayen neɣ 3 snin, donc nesɛa lkulwar anda i nleḥḥu, yeɛni mačči d astehzi-nneɣ, walakin leqraya s wazal-is. Ṛebbi sebḥanu yefka azal meqqren i leqraya, mačči kifkif yiwen yeɣran ɛamayen 3 snin d win yefnan lḥayat-is di leqraya, i wakken ad d-isuffeɣ yiwet lfetwa. Ad tfeḍleḍ. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Ihi, ad nkemmel aytmaten ɣef temsalt, nenna-d belli ɣef temsalt n lfetwa, yefka-tt Ṛebbi kan i yimawlan-is, donc ur yeǧuz ara fell-aɣ i wakken ad neftu ḥlal neɣ ḥram, nekni la nulimu bi lmawḍuɛ, xaṭer i wakken ad d-iniɣ taqerɛet, ayen yellan zdaxel n tqerɛet-agi d ḥram, ilaq ad t-tudiɣ qbel. Tura tella ula d laboratoire. Ma d aman neɣ d ayen nniḍen i yellan deg-s. Ma d plastique wagi neɣ d aksum deg yilef, kramakum Allah. Aṭas, yeɛni, lɛawamil i yeqqnen ar yiwet lfetwa, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n lǧabahat. Maɛlic, ad nuɣal ɣer le sujet-nneɣ. Nenna-d lmadin, win ara iruḥen, en quelque sorte, ad yerḍel iṣurdiyen ar daxel-is netta. D acu d-qqaren lfuqaha dagi? Nnan-d العبرة في السوق بالمقاصد. العبرة بالمقاصد، العبرة في العقود بالمقاصد والمعاني لا بالألفاظ والمباني. العبرة في العقود. Ma ruḥeɣ ad xedmeɣ ayagi umi neqqar le crédit bancaire, ayagi umi neqqar le crédit bancaire. Xaṭer en réalité mačči akka isem-is. Meɛna nekni ɣef tteɛbiṛ cceɛbi s-nsemmi akkagi. Ad xedmeɣ lkuntra gar-i akked la banque-nni, d lkuntra ɣef 30 sna, ɣef 20 sna, ɣef 5 snin, yal yiwen amek, ɛla ḥsab amek la situation n umdan. Donc, winna d lɛiqd, ɛiqd min lɛuqud. U ccuruṭ n lɛuqud di Lislam, atan tesɛa bab weḥd-s di lfiqh, tesɛa yiwen n lmabḥat, yiwet n l'étude weḥd-s, bab lɛuqud, ɛiqd zzawaj, ɛiqd ccerk d yiwen n ttiǧara, akk lɛuqud iḍunin, les contrats. Dagi ad nqer fi lɛuqud akken ma llant, sawa d lɛuqud n lbuyuɛ neɣ d lɛuqud-agi nniḍen, بالمقاصد والمعاني, tuɣal ɣer lqesd-iw, ɣer nneyya-w d lmeɛna n ccɣel-nni uɣer rziɣ akka. Ddurt iɛeddan fkiɣ-d yiwen l'exemple, nniɣ-d am akken ad d-rreɣ taqerɛet-agi n waman, nettat s ufella, ta d taqerɛet n waman. Ad d-nini aman-agi llan ar daxel ḥlal, ameɛna lukan ad ten-rreɣ ɣer daxel taqerɛet n ccrab, ilan vide, akramakum Allah. Ccrab-nni d leḥram, ma taqerɛet-nni d leḥram, ur telli ara d leḥram taqerɛet-nni. Donc, yeɛni, aman-agi ḥlal, greɣ-ten di taqerɛet n ccrab, neɣ greɣ-ten deg uglim uxenzir, akramakum Allah, neɣ xedmeɣ, ẓriɣ ara, deg talaxt, neɣ deg la faïence, neɣ deg château d'eau, neɣ d ayen yebɣun yili, ad teqqim lɛibra بالمقاصد, d acu yellan ar daxel-nni, وليس بالألفاظ والمباني. الألفاظ والمباني, yeɛni ccekliyat-agi n sufella. Am akken ara d-iniɣ dagi di lǧameɛ, par exemple, ad d-tafeḍ si berra-yihina d l'hôtel. Netta d lǧameɛ, semmi-as l'hôtel, neɣ semmi-as ssuq, neɣ semmi-as acu k-yehwan, xdem-as apanu k-yehwan di berra-yihina, mi tuɣal ɣer lmeqsed d acu-t zdaxel-agi, zdaxel-agi d acu-t. Si berra, wali-t d akken k-yehwa. Donc, tagi d yiwet n tenqiḍt, yeɛni, nenna-d belli lɛibra fi lɛuqud بالمقاصد والمعاني وليس بالألفاظ والمباني. Lmabani d ayen yeɛnan lkalima. Dagi tura, rriba, sawa ma yefka-ak-d idrimen ar ufus-ik, ad k-ten-id-yefk s ordinaire, akken, ax, ruḥ ad taɣeḍ yis-sen axxam-agi, neɣ ad taɣeḍ yis-sen takeṛṛust-agi, neɣ ad k-ten-id-yefk ar lkunt-inek, ad k-yini, ruḥ efk-as ccak-agi, neɣ i flan, winna yekcem fi muɛamalat rriba, xaṭer d arqal, ad k-id-fkeɣ idrimen, neɣ ad k-id-fkeɣ ccak, c'est kif-kif. Ma d agella, ma k-ixeddem-d kra, les banques, par exemple, d acu ara texdem? Ad truḥ ad taɣ uxxam-nni, ad taɣ, ad yuɣal d ayla-s, aya tura taweɣ-aɣ, sidi dayen, yewwi rrezq-is, yuɣal mačči d lmelk-is, axxam-ayen yenza, aya neqqim tura, nekk yid-k ad nexdem lkuntra. Kečč ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ 700 melyun à la fois, donc ad k-xedmeɣ teqsiṭ, facilité. Ad k-iniɣ ɣer di 700 melyun, agar i teṭṭfeḍ akka igenni tura 50, 10 snin, ilaq ciṭuḥ, ilaq ad iḍerr fell-asen, mačči kan akkagi. Winna muɛamala waḍiḥa belli d leḥlal, ur yelli ara deg-s ccubhat n rriba. Ayɣer? Axaṭer mi ara yili lmuqabil n ssilɛa u lxadamat, neɣ teqsiṭ, lmuqabil n teqsiṭ-nni, teqsiṭ-nni d lxidma min lxadamat. Mi ara d-iniɣ teqsiṭ, la vente par facilité-agi, d yid lxadamat, d les services, am akka ara d-iniḍ, l'agence immobilière, l'agence de voyage, tuqeddim xadamat. Ur tesɛiḍ deg uxxam-ik a PC, tzemreḍ ad d-réserviḍ billet d'avion. Mais xaṭi, ad ruḥeɣ ɣer l'agence de voyage, ad d-réserviḍ billet d'avion, ad d-tefkeḍ réservation d'hôtel, tuqeddim xadamat. Am akken llant akk di tmura. Muqabil lxadamat ur yelli wara rriba. Yella l'exploitation, yella listiɣlal, winna d lmuḍuɛ nniḍen. Donc, ma tella lfayda-yagina, neɣ larbaḥ-agina, muqabil n teqsiṭ-nni, ur yelli ara deg-s ḥetta leḥram. Ur yezmir daɣen ad d-yili, xaṭer muqabil n teqsiṭ, wa teqsiṭ-agi xidma ɛaṣriya. Tella zik, mais tura développin-tt medden, développin-tt leǧnas ɛla kulli ḥal. Donc, nekkni iḥettem ad d-nekcem, ad nelḥu d lweqt. Amek zeɛma ad nelḥu d lweqt? Ça veut pas dire belli ad nessakrifiyi neɣ ad nḍeḥḥi s les principes-nneɣ, neɣ s ddin-nneɣ, neɣ s tneṣrit-nneɣ, wagi xaṭi, ddin-iw ara Rebbi akka. Mais ilaq ad nelḥu d lɛaṣr. Ula d Rebbi subḥanahu wa taɛala ɣ-d-iqqar belli والعصر إن الإنسان لفي خسر. يعني كل إنسان لا يعيش عصره فهو في خسارة. Mačči le monde yella ḥetta ad tettɛiciḍ berra ttarix, berra ljuɣrafya, yeɛni l'exemple kan i d-fkiɣ, mačči d awjah. Nenna-d ccuruṭ lbuyuɛ ɛla sebɛa. Had lmas'ala ɣef lmuhimma, lmuhim lweqt yeḥreṣ cwiya. Tamezwarut, tella qaḍiyat التراضي بين البائع والمشتري. Ilaq ad yili nemserḍa, nekk ara iruḥen ad aɣeɣ ar win ara yi-d-yezzenzen, ad yili nemserḍa, nemserḍa ɣef la somme-nni, nemserḍa ɣef la durée-nni ara yi-d-iḥseb lmiyya facilité, nemserḍa ɣef sselɛa-nni ara yi-d-yezzenz akka, d axxam neɣ d l'immeuble neɣ d takeṛṛust. D wagi i d ccerṭ amezwaru. أن يكون العاقد جائز التصرف. Yeɛni acu d جائز التصرف? Ilaq ad yili d bab-is. Ma ad yi-d-yezzenz, par exemple, ẓriɣ ara, n'importe d win dagi ad yi-d-yezzenz akursi-ihin, d ayla-k. Ilaq ttamlik, neɣ من ينوب عنه, ya imma ad t-id-yezzenz netta, neɣ iwekkel mmi-s, neɣ iwekkel xali-s, neɣ ameddakel-is, neɣ l'agence immobilière, ih? L'agence de voyage iwekkel-itt: aql-i sɛiɣ axxam-agi bɣiɣ ad t-zzenzeɣ, ma sɛiɣ agaraj-agi bɣiɣ ad t-zzenzeɣ, ma yusa-d lmecteri, ccɣel n ssemsar. Asemsar iǧuz di ddin s wudem officiel ɛla kulli ḥal, yella s wudem unṣib, yella s wudem akka au noir, ur nezmir ad nehder fell-as s weḥdi. Tis tlata, أن يكون البيع من مالك أو من يقوم مقامه، أن يكون المبيع قادرا على تسليمه. Win ara d-yaɣen ilaq ad yili yezmer akka ad ixelleṣ. Mačči win kan yettaɣen 30 melyun ad iruḥ ad iɛic tamɛict n 60 melyun. Wagi من توضيح الواضح. Yeɛni zemreɣ ad d-aɣeɣ portable n 500 alef, ad d-aɣeɣ portable n 7 melyun. Wagi yeɛni aṭas i iɣelṭen, welleh, deg-s. Wagi taɣeḍ-d lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad tt-txellṣeḍ, sawa facilité sawa cash. Hada raḥ d lweqt ci. Donc yetmettel wagi ɛam. Ad taɣeḍ, yiwen yeznuzuy tilifun, ad as-yini zzenz-iyi-d portable ad k-xellṣeɣ deg 4 chur. Axaṭer yezmer ad t-ixelleṣ deg 4 chur, yezmer. Yesɛa iltizamat nniḍen, yesɛa, ma yeḥrec ma yella d ṣṣeḥ, yeltazem ɣer useggas neɣ plus neɣ tella wala. Ma d win yesɛan akka nniya musbaqa, wagi ad yečč win nniḍen, win ḥekmeɣ d mafur neɣ d macruṭ. أن يكون المبيع معلوما برؤية أو وصف. Yeɛni ilaq ad tili lḥaǧa, ma kan qqaren-as s teqbaylit, tettaɣeḍ lḥut deg lebḥer. Neqqar-it d lmetl s teqbaylit, d wagi ur yeddi, lḥut deg lebḥer, وقس عليه الأمر كثير. Mi ara d-yini ccix Meqqran ad k-zzenzeɣ takerrust, netta ur yesɛi ara takerrust. Netta ha yella wi s-ipromin takerrust ad tt-yezzenz, mbeɛd ad tt-taɣeḍ ɣer yid-s. Donc ad truḥ s ssensla, ɣef-i ma tesɛiḍ ara lḥaǧa-agi bac, yerna بوصف أو رؤية. Yeɛni ilaq ad tili tmettleḍ melmusa, taktabt-agi, lmeṣḥef-agi, neɣ teqraḍ tagi, neɣ ad k-tt-id-weṣfeɣ kan, sɛiɣ lmeṣḥef d azeggaɣ, yesɛa 60 ḥizb, neɣ sɛiɣ juz' ɛamma, neɣ Win atan iban, b weṣf, ad k-d-weṣfeɣ, yeɛni meɛlum, neɣ ad yili melmus, ama kan deg l'exemple-agi. Aneggaru, أن يكون الثمن معلوما. Dagi daɣen ṣɣar les commerçants, nezmer ad nekmel dur di ddu, yeɛni mačči taqerɛet-a yeswan 5000 ad tt-tezzenzeḍ 20000, neɣ Ad t-testeɣleḍ axaṭer kayen fi ḥaǧa. Yettuɣal d الاستغلال الفظيع, wagi aṭas, matalan ɣer ikumirsuten i ixeddmen, anaɣ di tmanis, par exemple, yesɛa taḥanut n l'alimentation, yesɛa lqahwa, yesɛa bureau de tabac, neɣ U lbeɛḍ telqa isolé, ɛla anda kan llan dinna lɣaci drus, d netta i ixeddem lrayes, berra lqanun, berra yesɛa lqanun i s-tefka ddula. Ilaq iruḥ u flus, netta xaṭi. Bac kan ad t-yefk 25 dinar, ad k-t-yezzenz 40 dinar. Akka ad k-yesteɣlel axaṭer rak ḥwaǧeḍ, ad k-iexploiter, wagi d leḥram. U tis setta, ilaq ad yili الثمن معلوما, yeɛni ilaq ad d-tbin le prix-agi. Am la CNAC waḥed ɛamayen ɣer deffir, nehmed dqiqa a ccix, maɛlic. Waḥed ɛamayen ɣer deffir, texdem-d la CNAC yiwet n ṣṣiɣa, tura kksen-tt ɛla kulli ḥal. Yiwet n ṣṣiɣa, ad k-tini neznuzuy ixxamen par facilité, akkagi, muṭabiqa li ccariɛa, lameɛna la somme-nni, nnan-as ur k-tt-id-qqareɣ ara alamma testenyaḍ. Kini mi nestenya lkunṭra, mbeɛd ad k-d-iniɣ acḥal. Dinna yekcem deg lmuɛamala n rriba. Tura nekkini xedmeɣ leḥsab, axxam yesɛa 700 melyun, mbeɛd azekka ad d-tiniḍ dayen stenyaɣ lkunṭra, rnu sɛiɣ ara ddrwa ad jebdeɣ iman-iw, ttwakelxeɣ, dayen sɛiɣ ara ddrwa, acu ay d-tiniḍ, ad k-t-ḥesbeɣ 2 imelyaren. Nekkini ur zmireɣ ara. Donc, yeɛni, dagi yettuɣal d leḥram. Yeɛni, أن يكون الثمن, ilaq ad yili la somme-nni ad tili meɛluma. Nekkini ad ẓreɣ d acu ara d-aɣeɣ. Am wakken ad kecmeɣ ɣer tḥanut, ad kecmeɣ ɣer la supérette, llant kra tḥuna tafeḍ ifici les prix-ines, llant kra xaṭi. Win ifici les prix-ines ẓriɣ taqerɛet-agi 65 dinars, zemreɣ ad tt-id-aɣeɣ, ad tt-id-aɣeɣ, ur zmireɣ ara ur tt-id-ttaɣeɣ ara. Mi ma yella uɣeɣ-tt-id, mbeɛd ad ruḥeɣ la caisse ad d-yini teswa 40 alef, nettat teswa 40 alef, yerna sɛiɣ ara ddrwa ad tt-rreɣ ɣer umḍiq-is, dinna d leḥram. Yeɛni, wagi d résumé kan akka i d-fkiɣ ɣef ccɣel-agi, d leḥram qeṭɛiyan, mačči à peu près, neɣ. Yeɛni, wid yettaggaden Sidi Ṛebbi, ilaq ad rren aḍar seg tura uqbel ad ifat lḥal. Ad nedɛu Sidi Ṛebbi ad aɣ-iwefeq لما يحب ويرضى, ad nedɛu Sidi Ṛebbi ad ɣ-yeskel iberdan qbel ad ɣ-faten, ad nedɛu Sidi Ṛebbi, إن شاء الله، أن يفقهنا في ديننا وأن يعلمنا منه ما جهلنا، وما ذلك على الله بعزيز، آمين، والحمد لله رب العالمين.